Buha praga balwal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang, ba da pawatarang i ana pulung ni Mauri, mala deka ta habaya. O Mauri, malangu i maka, ma mu woga ma kalua, ma mu woga ma kaloga ta lara muruku ma. Taka pataka gama lara, kama pahalaku i ana muruku, waingu pangadangu ya gama, ma mabuhangu parangu i ana pulungumu, tulu gama ka, kama paati nya ta dalu muruku ma. Amin. Ole buha, na pulung na parangu da ta rahi naya, wana ta renungan Wasiat, na judulna, Ta maringu, ta malala, ka ta pamalangu ya Mauri. Na paita da ta huratu Mazmur 67, na mawina na limuna. Ala ama na pamaringu daba daka, mata na polu daba na, na pintana ka na manuatu nya Mauri. Ole di buha, inya na tau pengu ta jaman reformasi na mangarangu Yohanes Calvin, wina bana pani. Ta pintana ya, padauna ya, ba ta paboga nya Mauri, ba ta pamalangu ya Mauri. Gane na pawina Calvin mapadenu ya. Kana pek pangada waina na tau rara, ma bana muruku mula ni Mauri. Mula na nau aptompa na keha na na pabuha ati na tau rara. Taka kana pangada waina na muruku na duma na bana pabogu ya na ngara ni Mauri. Da yeme bana keha ngungara bana ngadu ngora Mauri. Taka tanau mana ka na kalarat na na halakung na. Ba yeme ka Mauri na papamalangu ta pinutana ya. Ole di buha, gane na papangada ni Calvin. Yeme ka na patuli maulu ni Daud ta huratu Mazmur na mawina. Dewa na kana namu da. Kana buha da Mauri, kana pamaringu de na muruku da. Taka gawaingu wina Mauri, bana wode ya na we maringu we malala. Ka ta pamalangu ya Mauri, ka ta pabogu ta dalu ngara ni Mauri. Da pengu da duta ma, na papataka da. Taka pataka de ya na panamu ni Mauri ta muruku da. Ngera na na tau Israel. Mera kadika, daka mauta, da mameduku. Na papaki ni Mauri ta lima na, Mauri na mabakulu. Kana pek patoma na, na mamanangu, na mapadenu. Na papabogu waina na ngara ni Mauri. Bana woka nya ka we maringu we malala na tau Israel. Kana peku pataka nya gera taka ya na matulu na, na mayawa ya na tau Israel ta muruku na. Kana peku dadi tau mapalangu ya Mauri. Na manamu ya Mauri haingladu, haingladu. Ole di buha, ba tanau na ka na pabuha ni Mauri, bana pahalaku ya na tau Israel. Maduta ka tanau yala da. Ka ta paati na, na we maringu we malala na pawona di Mauri. Da duma mana ba ta pabakul ya na ngara da duta. Taka mala ka ta pakarada ya na ati da. Ka ta pamalangu ya Mauri. Waingu na huru na pata na makalu. Ka ta pataka nya ta tau dang, gera ya Mauri na paparhaya da. Ka da dadi tau na mapaharai nya na muruk na ya Mauri. Aptompa ta pahidu ya na ati Mauri. Waingu na huru na pata da na ma, da mapadenu. Mauri lali buha na da. Pabogu nya Mauri, waingu bolu daba na, na muruku da. Amin. Mala deka ta habaya. O Mauri, rangu meka na pulungumu, mata ka ma pahalaku ya ta muruku ma. Mata na muruku ma ka na di hawaila, mata na muruku ma ka na panewi ya na biha madimu, o Mauri. Mata ka marunuku ta lara pabuha modamu. Lumpataka na rahina mutoma gama pamamadungu ta hada ni pawaima. Amin. Ole di buha, de nau na kena pulung na parangu da ta rahi naya, nam ya ka ta like, subscribe, ka ta bari ya ta ole da ta oli tam.